Бизин атабыз да гелмей онда гирип, тапгъан анабыз да гелмей онда гирип, къардашыбыз да гелмей, уланыбыз да гелмей, бирев де гелмей. Лап барман янларыбыз бастырып, арт берип гетебиз онда. Къабургъа салма да тюшме сюймейбиз, не затны сёйлейсен онда чы, гьалтгъа чы къайдан гирсин, уьстю нас бола деп. Бир-бир оьлюлер бола къабурда, сен гир, сен гир дей, не гийинген арив, стильный гелген. Я мен сама шу къалайым, тюрбесиме геле эзгер бола къарап. 2 минут, 3 минут гетип къалмакъ къайда бара? Сен, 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 сен деп айтып. Сени чи атанг, узукъарынг, къардашынг, бу гьаким эди, бу мундан пайдаланагъан вакъти чи къабакъ алындан таймайдынг сен муну. Оьлген кимге тарыкъдыр бу? Гьали бугюн гьалтда ким геле шогъар кёмекге? Муна дюньяда этген амалы бар буса, яхшы амалы. Бу адам охугъан Къуран, бу талайлы бу. Буну охугъан Къуран каламланы савабы гелди гьали бугъар. Къойгъан малы, уьйлери, биз жыйгъан затыбыз къайда? Малыбыз, матагьыбыз гелди деп язмай муна Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къуран охугъан каламны савабы геле тура бугъар дей. Мункар-Накирни ары тебере тура дей. Къоюгъуз мени бу еримде, менман бугъар къарайгъан дей. فإني لست أفارقه حتى أدخله الجنة. Мен шу мени охугъан, мени гьюрматлагъан, мени сыйлагъан адамны, мен шуну сыйлап, къарувун къайтарып, женнетге гийирмей туруп, мен мундан айрылман деп айта дей Къуран, къардашлар. Аллагь насип этсин. ثم ينظر القرآن إلى صاحبه فيقول. Сонг артда о малайиклер де тийип болмай, бу булай айта туруп, сонг артда ичи оландан да парахат болгъан заманда бу оьлюге айта Къуран къарап, саваплар: «أنا القرآن الذي كنت تجهر به». «Эй къардашым», — деп айта дей. Бусурман къардаш, дин къардаш. Шо гече туруп, юхудан уянып, къычырып охуйгъан шо Къуран менман гьали деп айта дей. Шо заманда сен янгыз эдинг. Бирев де ёкъ эди, янгыз уьйде эдинг деген. Сен мени ахтара эдинг шо заманда. Гьали де сен янгызсан, энди мен сени ахтараман бугюн деп айта дей. Бугюн менман сени ахтарагъан.